काले थोड़ी देर नेट कई बंद रही गयो, बेन बेटिया तो घबरी उठी वेगा। बाबू सोना जानिया कि यो कसो जादू टोना आयो। मैंने खुद ने चार दाण तो फ्लाइट मोड लगाई ने दो दाण फोन रिस्टार्ट करी दो। यही नहीं, अभी और सुनिए। नराई तो 10 रुपया वारो रिचार्ज करवा लाग्या, पण रिचार्ज ही नी वे। अबे तकलीफ, अबे तकलीफ। 17 परिवार एक लार है। चार परिवार। तो बताओ, उल्टे आया थे। हाँ, हाँ। कितना आया? ये अणा ने वे के तो 3 महीना। 3 महीना भी? हाँ। तो बोले तराव रात में मरोगे थे कंप्लीट। अटे तरफ मरना रो काम कोई नहीं। वाह, भूखा उखा भी कोई दिक्कत कोई नहीं। हाँ, हाँ, कोई दिक्कत नहीं। वाह यार। ये तो माहौल बनना चाहिए। स्कूल वाला पेपर के दन इन केवे कि जिसके भी पास चीट वीट हो, हमको दे दो। नी, मने एक वात हमज में नी आवे कि सोरा अतरा हपूते जो थाने चीटा देगा। नी, देणी वेती तो लीन के लेवा आवे। कितने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं ये। छात्र छात्राएं कोरोना की तीसरी लहर आने का इंतजार कर रहे थे और यहाँ त्रैमासिक परीक्षा की दूसरी लहर आने की पूरी पूरी संभावना है। तुझे देखा नहीं, तुझे प्यार। यो भारत है, अटे लोग रोटा ती ज्यादा तो कसमा खाई जा। कणका भरोसा नहीं करना हो, कदी कोई डुबई दे। पड़ी होगी किसी की दौलत तिजोरी में, पड़ी होगी किसी की दौलत तिजोरी में, हमारा तो सोना पानी में तैर रहा है। बर्थडे का दन भी लोग आई हाथ कई मलावे, प्रधानमंत्री वारी फीलिंग आई जा। हैप्पी बर्थडे भाई। बोल सांवरिया सेठ की।